Mising réngama, Asin Nitom kaibím pak dekko lumur luyarto, Omo Doley bím pak dekko lumur luyarto, appíngé mainsu bilang. Silo pakké buluk uporot ngo videoko bonaimabong. Orokké Mising ao kom nangom pajak kéma bilabongka, silo pakké érémpin bulum ngo moisula videoko momabong. Asin Nitom kaibí pak mainsu bilang, Omo Doley baibí pak mainsu bilang. Silo pakké noluk uporot videongém bonaima, amik agom nok videongém bonaipanam pikang. Appíngé mainsu bilang Mising réngama, aka Mising ao kom na. Lokodanapin videongém bonaigemabong. Hello Mising, kapé dung salung ai. Finally guys, Next Level bí Pranjal kaimé lébí tumgel sorry kujitakku. Nolum ngo agot dobo, agotké videoko lubilai dungai je bhulé sékké émna. Bhulé guys, sorokko boi Next Level bí bhulak. Karon bulu Pranjal kaiké aru Omo Doleyké bixoye jitu je agomém lula takané. Éném guys, nolu okkom nai moirujon, kintu ngok palor pora Next Level bí bhulak émna moira kana. Orokké always mane Pranjal bí égu right dak émna. Karon buluk personal loyingém bulu érémpé lupa lagimana, karon Omo Doley mane bím lékkop lulukpa lagimana. Érém ngoin airupé tannila, tanni tatla orokké Next Levelké bixoye againstpé bonaila léta, karon video bonaita. Next Level bulu okko okkoin mane personally dusmonihin kamang, kintu bík agom kori tatgumala, bík video mane érémpé bonainé bík kanggumala bík againstpé bonaitak. Orokké nolu érém manimapé, orokké sé video sém nolu skip agodok kalik potor pak nolu aiyop doyingém kinnai. Mising réngama, Asin Nitom kaibím pak dekko lumur luyarto, Omo Doley bím pak dekko lumur luyarto, appíngé mainsu bilang. Silo pakké buluk uporot ngo videoko bonaimabong. Orokké Mising ao kom nangom pajak kéma bilabongka, silo pakké érémpin bulum ngo moisula videoko momabong. Asin Nitom kaibí pak mainsu bilang, Omo Doley baibí pak mainsu bilang. Silo pakké noluk uporot videongém bonaima, amik agom nok videongém bonaipanam pikang. Appíngé mainsu bilang Mising réngama, aka Mising ao kom na. Lokodanapin videongém bonaigemabong. Next Level sé hoise, ngoluk Mising buarinélok yamné dungné sék sék kokol dukan, orok buluk update dém binédéna, bík channel délo ngolum padakna. Aro sékké aiman photo viral kan, sékké aiman locationém viral kan. Aro appírém padak Next Levelké channel lok. To guys, sani sém kadu pa ep karado ka kapotok ka. Sani sém openly mane domiyé tolop gítomna, Jonai top gítomna, dom bidagai. Dom binam karon do, mane éné adharon doying olop gémin pamín supanam pildungana. Doying dém buji kamín sumala, bík doying dém bujimala, ba ngok doying dém buji manggalok gémin pamín supanam pikang. Aru bixekhkoi Next Levelké channel lo ngok bixoye ba Omok bixoye shortangko video update la létak. Jitu niki ngolu supak lopé bím okkosin émkémang. Supak lopé ngo bím strike kosin bimang ba aimapésin lukémang, kintu bí bare bare ngoluk bikom aidak aimang bí asin ka madu jédém pai ludubo. Léké lékém ludung ngo mang oniné milbong. Léké lékém ludung Oma bainé milbong légang agotké milbong mé pakel gídungku. Léké lékém ludung ako poisa légang gílat dungkuna. To buluk mangkatnam pai video bonaila dungai. Édém pidak dong finally, buluk logot, buluk amin nok ngo FIR bipanam pikang, mane case bipanam pikang. Édém pidak dorko bulusin lusukangku je kayangé lédém imur suto. Édém manu yobongna, kai bísin Next Level bín guri guri lukang. Édém pidak do ngosin ludung, no baru lumur sutobong. Nang mangkam mangkam nang puna lutoibong, ngolukké ijjot dé gangaibong, ba Omaké ijjot dé gangaibong. Émpidak ném no kapé video dém ngoluk bikai aima aima lukaji, édém upa ada agomé pura misa émna bonai pote komna bulum bonai mokonam pikang. Aro kasa katok bík channel kém katoka, Instagram né pe bilung, léké lékém jail lo ngo bohrai tomna bitak, léké lékém jat jat mane kangapé lama. To édémpé iyo kamna matak, aru bím lébí tumonam nok bixoye sékai sékai aglila ba mane dibo pare. Kintu doi sémpidakna Next Level bí bare bare lul dungai ngom je dek tanimo roast kitak, botté botténé actor actress mo roast kitak, bulu séikosin ngom sémpi kémangai, no kapil guri guri ngom idun émna. Kapi yerung gapsu pariye ba pesu pariye émna ludu namna. To doi sémpé, agot kono inam tani kir jodi nom pesumo yamílo ngom no imayai. Ko jodi ngom nom supaksin maling mílo, aru yampo nom iye ko mane. Édém pidak do, kei bosor man agot ngolukké Subhadra émna lenkang, Subhadra émna lenné aidak aimang, xosa misa video bonai kolok mane Obimala, Nilma, tani démkétu mane Subhadra émna. To jate ngoluk sé viral émna, sé viral video bonaila mane ulta pulta bonaila dung. Jetia kon sé viral dong mane aík anirém, aík anying ba aík ijjot dém bosai sole, jetia kon okesel sima aiji, jetialoike okesel sima aiji, oropé nolu mane sé viral sém, viral video bonainam sé méma. Itu émpila ada okesel simang orapé sékai viral video ké leak kolok okesel simang orapé ba buluk videoké roast kolok okesel simang orapé sé xiddhanto sém lapanam pikang, mane bulum érémpin video bonaima émna lumopanam pikang. Tu okum arang lo kamo kamna sé bahir sop gílenpanam pikang, sé aiyo. Okay. Mane sagoli dori kunu kola dung. Hui! Hur, hur. Kapkeng kam sagoli kerkan manro sopodong ayopé. Gotike édémpé sékaimé bodnam bigela, sékaiké bikoi aima aima lugela views lanam dém lénggela ainé aík talentko kiba aík jeneke pare kangkanopé videoko bonaigela viewsko latom émna lupa dung, orokké supaksin ludung. Next Level bí sém silo imur suto gemur suto émna yerung gap khil pesudung. Émda ngolu supak lopé complaint ém lalat kumada aru mane keijonman bík logot duda. Bulusin ngolum proof dém bipayé aru SK, ki SK Doley aru RJ Roaster aru Deep Pao bí baru bín lumur suto émna sorry na yerung gapsul lutakbong. Romeo neki buli ektangko dung, bulu mane, bulumsin ngo soging ke tintangko optioném bidung. Nolu 1 number option dé hoise Omoké la ngok bixoye jitu oboidho somporko dung omkhan, ngonyik logot doying dung omkhan, doi dé proof dém nonyi nolu léngkan bipayé. Ba Omoi bí poisa légang gílat dungku émna lutak, édék proof dém nolu léngkan bipayé. Érém jodi léngkan mam 2 number optiontu hoise, silokké sé Next Level kisampé yerung gapsugela ada agomé pun misa, ngolu views légang ba like légang apa kadampé luka buluk bikoyém. Aima aimapé émna lubi supayé. Édék jodi 1 number dém na 2 number option dém jodi ilama mílo, lastot nolum, noluk namot ngolu FIR already bilai létak, courtot register gela nolum direct aine ki koribo koribo aru. Gotike supak nolum édém lugela silok video sém sokkolok le porubo. Supakké Asin Nitom kaiké minnénam ijo bar kiro ngok palor pora sém mo polupanamé dung je nolu bhulém itak, bhulém sikar tok, Asin Nitom kaiké lunam duta option dém manitok. Orokké nolu case dém bottém oyok, bhulém igela sikar sunam dépak ainé taniyé. Ayo bujin taniyé mane bhulém igela sikar sulo apa lagé taniyé, bhulém itak émna. Karon aro rupe nolu bhulém itak, bhulém sikar sutok, buluk lunam option dém manitok. Érémna ngo noluk ajon YouTuber ajon hisabe noluk kolo bong lupa luk dubona. Orokké baki nolu akom bong nolu okkom nai mo érai ji. Orokké sé video sém kané kéri like, share aru subscribe ponama majok mitpan si. Bye bye.